Bego age ju ju Changma Time Topettun. Te ami je hobor pei ecche Central Chakma Student Union-e je blood donation ekko organize gocche. Te sot ami tarare main sponsor ekko age madam-e. Te tare hoito bege hobor pei paron, sere sere hobor pei no paron. Ta nangan olode Madam Molika Chakma. Te ami hobor pei te onek dinottun duri te mane somajot nanan hi hom, te thik se mane enokke sponsor guri mane guri guri ejer. Te madam ju ju Changma Time Topettun. Hi hom? He Changma Time pokkore mui ju ju janang. Te mui do bahut agottun durinei somajot ham guri ejongor, mor hub interest. Mui hoibar je hodin jibot dan gocchung, siyeno mui puri pellongoi hoito 35 times obo. Ekkuneyo mui je donate gorong, je edokken hono ekkan sujug pele mui donate gorong blood bank. Pittimit begottun bor dan olode mohadan, ei rokto dan. Manujor je ek pudo rokto loi jibon baje, ek pudo rokto loi manuj mori pare. Senottei mui iyen hobor peiniyong. Te mo jiboyo doctor, tattuno mui hiju sigonottun duri, tarare sigonottun durinei doctori poriyong. Te mo jibo ekkuno olode te iyet Assam Rifle-or eye specialist. Te ekkune olokkunot ei relit agegoi. Senottei mui dole hobor pang. Mui nijeyo operation gocchong, blood no ole malen hono din ye guri no pare, operation guri no pare. Ei senotte iyan most important. Mor jibonot mui je ei sujukko peyong, ektal huji. E jabot mui ei sujukkoni pei no ejongor. Senotte mui judi baji tang, ei blood tanor je sponsor oyong mui, jedokkani horoj potro bear gorongor, te bekkunor bale ditte, bek puran, ye, mane, jigun edokke injiyot agon, dugot puri agon, rokto nei, sigunore ei roktoani tumi dan gorotte, moha danor iyeni no purei de, hoi no purei ye bor moha dan. Ei senottei mui ecche iyot sponsor guri pangotte, guri payonge, senotte ektal huji more mui dhonnobad janangor. Bekkuno idu mui enokke gurinei prottek bojor mo dokken gurinei aro jate jone jone ma bon bap bei ei blood donation-ottei, ei mane hiju sahajjo goron, edokken sponsor oi paron, ekjone do ono guri no pare, ektal tenga horoj on. Sujuk pole ei hamani sob somoi guri janagan gom. Edokken sujuk sohoje no pai, mui more mui senotte bhaggoboti mone gorongor. Edokken sujuk mui no pang. Ei hospital-an agedi bahut ye elo. Mui home ejong, bej bak bare jang. Nije amar iyen adek gocche, muiyo maje somoye iyot tenga dung tarare. Ei ami mane okto okto se mohila somiti debot idu ene ami rugigunore, jigun mane gorib gorib ba iye jidukko patient tan, sigunore ama torobottun ami phol mul tarare dan guri, habeye tenga poje lagile di. Jekke jot bej osubide oi, doctor dun, idu no palle onno jagat nejadeyo ami bahut tenga poje sahajjo guri. Iyeno manujor mongolotte iyeni gorana usit, ma bon lok, bap bei lok, honna hudu ago, bekkune tumi iyeni sikko, dego, manujor monot utsaho, uddibona ejok. Edokken gurinei hono jone mane pijedi no jeyo, jeddur paro. Ekko din oleyo, ei dinno tomatte bekkunor baledotte ye mane tumi goror, tomar ei punyo obo iyenit. Te Buddho dhormo do hoye, rokto dan, moha dan, dano porbo. Jodi dos paromi Bhogoban Buddho, dos paromi purno gurinei te Buddho oi pacche, sedokken gurinei jonmo jonmantore ei sujukkani panai bohut punyo. Tumiyo chesta goccho. Ei dhormo bana dokken sikka. Dekke dekke ikkunu agedi lo diber ole doran, ikkunu dokko manuj utsahito. Hintu aro bej olakkun ittun bej manuchun, ei student-un olakke jarar porikke suru oye. Te senottun aro hotat mane bej gurinei organize gora noi. Ama mohila somiti milegunor tarayo mane torot jeyon. Senottei tara ei no paron. Te muiyo huji oyong, te mui tara loi contact gocchong. Te mui hongor mui jembi ai obo ai. Enayo iyot mui sponsor gocchong. Tarayo huji oyon. Tara ekkuno Tibirigadot agon. Senotte ei mohat punyo dinno mor jibonot begottun bej dangor hujir din. Endokken gurinei mui aro bar bar jodi baji tang, sujug pele mui aro jot pai mane sujug pele aro onyo ekkanot, onyo through-teyo mui mane punyo orjon guribar chesta gurim. Te aro hi hom ar, jendir hombe obode aro. Ejo complete noi, ami ekko group photo lobong, ei senottei mui bacche agong, ei doctor-un ajur no odon. Iyan honne thum guri dilung. Thank you, madam. To homolettun duri tui hi ham guri ecchot, somajo ham, dhormot, aro nanan didigedi tui je ham guri ecchot. Dhonnobad, madam. Te ecche ei dinno abada gurinei tui lagot pele, tui main sponsor ijebe tui responsibility loyot, madam. Te tui ecche, mane, ecche dinotte hottoman, mane, tui hi gom, mane, feel goror? Osombhob huji oyong, ei sujukko mui jibonot pembayo babi nw parong, te suk royong, osuk oleyo honotte jei nw parong, ecche dinno motte hub punyor din, ektal huji oyong mui senotte. Thank you, madam. Te aro lastedi, madam, tui je ekko sponsor ijebe ekko agoj, te aro mujunge dinot, mane, tui aro guribe sebe. Te jigune nahi ecche blood donation guri no paron ba biji thana karone ei no paron, blood tara diber icche elo, hintu tara biji thana karone hoito ei no paron. Te tarare aro mujunge dinot endokke gurine ekko mane blood donation camp sendokke gurine jekkunu ejjone ba NGO ba jekkunu ejjone mane endokke gurine organize gurile te aro mane se dinot mane se manuchunore hi message dibe sar, madam? Dokken gurinei judi aro te bojor bojor do iyen oi, mui do agedi hobor no pang, bare thangoi bejbak. E sujukkot mui agong, senotte hobor peinei mui hoyong. E senotte tara iyen sujukko peyong. Judi aro mui idu thange oi. Bejir bhag mui bare thangoi. Idu judi thange oi, mui sujuk pele tara judi more hon, ba mohila somitittun judi request goron ba hon, je hono ekko NGO judi more hoide oi, mui asa gorong hoito sujuk pele je gurim bi ai mui. Iye de madam, mane, ejette dinot judi enokke mane program organize gurile, mane, manuchunore mane hi message dibe te sar, mane, ami do hobor pei ekko blood mane ekkan jo thik se mane important. Te ekjono blood to ekjone mane bajana bahut important siyen. Te tarare hi message dibe te sar bobissot? Bobissot aro edokken gurinei manjeyo gottok, ekkan utsaho dibuna ok. Ecche je mui gorongor, aro hoito more dinedi, aro hoito ek dayettun utsaho ebo, tarayo guribek. Iyen soli te jokko, iyen oi mui mane aja ragelung. Thank you, madam. To somoyan ama loge dinen. Te bego sejendi patturu turu Changma Times topettun, idurune mo hodagan thum gurilung.